Jean-Pierre ka voyé on bèl bonjou pou zòt tout an jòdi dimanch 26 mas 2023. Bondyé ka fè nou gras jòdi-la, nou ka di-y mèsi. Nou ka kontinyé lèson a trimès-la, nouvo lèson-la. Twa konmisyon kòsmik, sé tit a lèson a trimès-la. É tit a jòdi dimanch-la sé Lagè-la adan syèl-la, lagè-la adan syèl-la. É pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou, i ka twouvé adan Apokalips 12, vèsé 17, an vèsyon Louis Segond la ki ka di nou: É dragon-la twouvé i chofé kont fanm-la, é i pati alé fè lagè kont rèstan a kyé a-y, sila ki ka suiv lòd a Bondyé la é ki ka pòté bon nouvèl a Jézi Kris. Nou ka priyé, Papa. Papa Bondyé, mèsi anpil. Mèsi anpil pou lavi-la. Mèsi anpil pou lèson kè nou kay aprann jòdi-la. Édé lèspri an nou ki limité a konprann sé pawòl a-w la, a konprann sa ou tini a di nou, é a maché adan chimen-la ki ka mennen a lavi-la. Mèsi, Papa, dè fè nou gras-lasa. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Apokalips 12 ka fè nou konnèt on zafè a épòk la ou vwè sé dram ki fèt. On koudzyé si déchiraj ki ka fèt dépi dé syèk tan antrè byen-la é mal-la ki koumansé adan syèl-la, mé ki ké bout si latè-la. Sé épòk-lasa ka fè nou gadé dèyè adan sa ki ja fèt, adan sa ki ja pasé, donk. Dépi ou vwè kè lasèn-la ouvè, si lè ou vwè Satan fè rèbèl adan syèl-la, pou alé jis a sé atak visyèz la kont pèp a Bondyé adan sé dènyé jou-la. Konyéla, nou kay li Apokalips 12, vèsé 7 a 9, ki ka ban nou dékatman-la si chiraj kòsmik la antrè byen-la é mal-la. É on kèsyon nou oblijé pozé nou, ki mannyè on biten konsa pé fèt adan syèl-la? É ki konsékans sé vèsé-lasa tini si réyalité a lib awbit la? Apokalips 12, vèsé 7 a 9. Vèsé 7. On lagè pati adan syèl-la. Michèl é sé zanj a-y la goumé kont dragon-la. Dragon-la é sé zanj a-y la goumé osi. Vèsé 8. Mé a pa yo ki twouvé yo pli fò, é pa té tini plas ankò adan syèl-la pou yo. Vèsé 9. Yo mété-y déwò, gran dragon-la, sèpan pasé la, kè yo rélé dyab-la é Satan, sila ki ka pèd tout latè-la. Yo voyé-y alé si latè-la, é sé lanj a-y la yo voyé-y alé évè-y osi. Libèté-la kè nou tini dè chwazi sé on prensip fondamantal adan gouvènman a Bondyé, ki sé an syèl-la, ki sé si latè-la. A pa dé wobo kè Bondyé kréyé, a pa dé machin, non, an-an. Ki sé an syèl, ki sé si latè-la. Antankè kréyati ki kréyé ka sanm Bondyé, nou pé chwazi an tout konésans dè sa ki byen é dè sa ki mal. Posibilité-la kè nou tini la, pouvwa-la kè nou tini dè chwazi la, ében, sé épi kapasité-la kè nou tini la dè enmé kè i maré séré, mé maré séré menm. É sa enpòtan, paskè si nou ka éliminé pouvwa-la kè nou tini dè chwazi la, nou ka détwi kapasité dè enmé la. Paskè lanmou-la, janmé ou pé ké pé fòsé-y, janmé ou pé ké pé oblijé-y. Lanmou-la, sé adan lib awbit la kè i ka èksprimé-y. Lanmou-la, sé èksprésyon a lib awbit la. Konmen moun ki pa ja fè èkspéryans-lasa? Éséyé fè on moun enmé yo. Yo enmé moun-la, mé moun-la pa enmé yo, é yo vlé kè moun-la enmé yo. Yo ka chèché tout mannyè pou fè moun-la enmé yo, mé sé enmé i pa enmé-w. É menm si ou té fòsé-y, i té di wi, sé té ké on fo enmé, on sanblan enmé, sé pé ké janmé enmé. Mézanmi, kouté sa byen. Chak lanj ki adan syèl-la twouvé-y douvan on chwa kè i té dwèt fè, chwazi dè réponn a lanmou a Bondyé, oben dè ba-y do a-y pa égoyisité, awogans é ògèy. Kon sé zanj sélès la ki twouvé yo pa anmou té dwèt fè on chwa pou tout tan, Apokalips ka fè nou konprann kè nou chak nou tini dé chwa pou tout tan adan chiraj final la si latè-la. Pa té janmé tini sa adan gran konfli la, kè ou pa ni pou yonn ni pou lòt. Ou pé li sa adan Lik 11, vèsé 23. É pé ké tini non plis adan lagè final la si latè-la. Kon chak zanj ki chwazi évè ki moun i yé, Jézi oben Lisifè, limanité antyè ké tini an chwa a fè a la fen é définitif pou sé tan a la fen la. Pou kilès la nou ké fidèl? Kilès la kè nou ké adoré la? Kilès la nou ké kouté? Sa toujou touvé kè sé pwoblèm a limanité la. É sé ké konsa, sa ké monté plis ankò adan dram la, pou dènyé kriz a istwa a latè la. É la, zò pé anvi di mwen, mé o ti bon nouvèl la adan tousa? Mé wi, mé mi, mé mi bèl nouvèl la kè fo ou kwè la. Apokalips 12 ka di nou kè Kris gannyé gran chiraj la. É tousa kè nou tini a fè, sèl biten kè nou tini a fè, adan chwa la kè nou ka fè la épi lib awbit an nou, sé dè chwazi dè touvé nou koté a'y, koté a sala ki gannyé la. Mézanmi, ola ou ja vwè sa? Kè sé on lajwa dè pé chwazi koté a'w adan on konba kè ou sav alavans kè ou ké gannyé'y. É wi, mèt vou akoté a sala ki ka gannyé la. Mèt vou adan ran a sala ki ka gannyé la, sé gannyé ou ké gannyé. Mèt vou adan ran a sala ki pèd la, sé pèd kè ou ké pèd. É sé la fòs a malen la. Malgré nou ni chwa la, malgré nou sav kè si nou mèt nou dè koté a'y nou ké pèd, é si nou mèt nou dè koté a Bondyé kè nou ké gannyé, nou kantmenm adan ladoutans. Paskè, antrè parantèz, tout sé bèl biten a latè la, sa ka ralé nou kon on éman. Paskè, kon Women 7 ka di sa, dépi vèsé 18 la, mé sa ki bon, an sav sa, a pa andidan an mwen kè i ka rété, ki vé di adan chè an mwen. An tini volonté la dè fè'y, mé an pa ni pouvwa dè fè byen la. Vèsé 19 la ka di nou, paskè an pa ka fè byen la kè an vé fè la, é an ka fè mal la kè an vé pa fè la. Vèsé 20, é si an ka fè sa kè an vé pa fè, a pa mwen ki ka fè'y, mé sé péché la ki ka rété an mwen. Ou ka konprann kè mal la sé on ti afè, a pa on ti afè, mé gras a Bondyé, nou ni posibilité dè gannyé. Sèlman si nou ka fè fon si Bondyé, si nou ka konfyé nou an Jézi, si nou ka ba Jézi lanmen, si nou ka di'y pran lanmen. Wi, mézanmi, réfléchi a sa. Réfléchi pou jis a ki nivo lib awbit la é lib chwa la sa sakré pou Jézi, ki, malgré i sav kè sa ké mennen'y si kwa la, ou pé vwè sa dan 2 Timoté 1 vèsé 9, malgré sa, i kanmenm ban nou lib awbit la. É ka sa dwèt èt aprann nou si prékosyon la kè nou dwèt èt pran la pou sèvi épi don sakré la sa, don sakré, mé ki ka kouté chè? Nou ka bout jòdi la pou lèson la é nou ka priyé. Papa Bondyé, Papa, mèsi anpil. Mèsi pou dékatman a lèson a'w la sa. On lagè déja a pa nenpòt ki biten, mé on lagè adan syèl la. Tousa paskè ou ban nou lib awbit la. Tousa paskè ou ka lésé nou lib dè chwazi. Tousa avan tout paskè ou enmé nou é kè a pa dé wobo kè ou fè, a pa dé machin kè ou fè. É tousa osi paskè posibilité la kè nou tini dè chwazi la, ében, sa ka mayé, sa ka lyanné épi posibilité la kè nou tini dè enmé. Si nou pé pa chwazi, ou byen fè nou konprann sa, nou pé pa enmé non plis. Sa ka brilé tout kat a enmé la. Dayè, pa ni kat menm. Donk, pé ni ayen a brilé, paskè pé ké tini ahak, pé ké tini pon lanmou. É a pa paskè an di kat kè nou adan on jé, a pa on jé, sa pa tini zafè a bèlòt é rèbèlòt ankò. Tousa ki ka konprann kè sé jé kè Bondyé ka fè, véyé jé a yo épi lènmi la. Paskè fè jé èvè Bondyé, sé di Satan mi mwen. Sèlman, Papa, ou sé on bon pwofésè pou aprann nou. Alò, poukisa moun vé pa vin adan lékòl a'w? Sé kèsyon la kè an ka pozé mwen. Ében, nou tini répons la, paskè chak moun fwa la sa, yo pa ka enpozé yo pon lékòl, sé yo menm ka chwazi adan ki lékòl yo vé alé é ki mèt yo vé suiv. Chak lékòl, chak sik tini diplòm a yo. Tini on diplòm pou syèl la, tini on diplòm pou lanfè la. Nou tout sé dé zélèv. Nou tout kay lékòl. É lékòl la an distansyèl la ki fèt pa Lèspri la, Lèspri a Bondyé, Sentèspri la, ében, i primòdyal. É fò nou kouté'y. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.